來啊，來來來，不要忙來。你尋到尾𠊎愛講个哦，因為恁久無講个呀，本人呀，本人个用咯，講起个講了恁多咯，即刻莫睬佢咯，今本日𠊎都睬佢啦，今下了𠊎咖啡咖啡个上色今下，來喲來喲。呀，你等陣，放停一下，放停一下，等佢兜來，等佢兜來，等佢兜來。那，有一隻人車係个用啊。佢聽到啊，沙報告呢，佢聽到嘛沙嘛沙人排兜平兜佢情形嘛，佢情形哦，該用不到，該用不啊。啊，用辦用辦嗄啊，哈哈哈，緊下啦，講笑出來，你兜等，呀。你隻火車係無得講啊，無得講，真正係無得講了，好啊。呀，尾个啥，你記，你記，你記，你來，你記，你講，你來，你記。啊，不然你今日好啊，可以啊。對啊，不然你去。Vivian Tibong, oh, cowoknya. Selamat pagi, selamat pagi ya, Vivian Tibong, menjelang siang. 11點零个位啊，siang，siang，siang，udah siang dia.Jadi，放停來先，放停來先，放停來先，你也上色。Jadi，topiknya Francis啦，各位望落係，係係係。因為恁久dia，恁久佢講壞人啊，啊？把講人壞係个情形啊，佢講啊該儕啊，把講會karma到啊。把个情形，講到儕人壞把講karma上身啊。Kalau把个𠊎dia，karma itu愛你得dia，你tampalak dia，你tampalak dia。愛你得karma，像你恁樣人dia。把騙騙撮撮。你騙人該騙人啊，你啊，幾百面啊，你啊，對啊，無啦，對啊。什麼？ 對啊。我轉，轉一站了，轉一站了，轉一站了。 你跟講OK？ 無，沒有。 哦，無啊。 哎呦，你那邊狗神經病了。 哦，無啊，無啊，OK。沒有，沒有。啊，沒事。阿伯，你幾錢先？你來，你來，你幾錢先？呀？ 哦，慢點，我講。 OK，OK。好，來。Ya，你幾錢先？你來，你幾錢先？ 再講下來。 啊，siang semua，你講好了，你上來，你上來，你幾錢先？你上來，你上來，你上來，你上來。Jadi緊行itu mau pergi Tiongkok。對啊，你像tampalak dia。你記，你來，你來，你記，你來，你記，你來。你上來講，你上來講。啊，ya deh？Tatap來啦。 Tatap啦，tatap shot都shot下去啊。毋係啊，講道理下，你啊，𠊎請問你啊。該隻modus講啊，佢把講道理karma掉上身啊，樣般𠊎掉上身，karma掉無做誰个用，你做壞人啊。 你乜會karma，你乜會karma，你道理先啦。啊，你道理無karma。啊？該人道理正來無，無karma，人慶。𠊎就有karma。 Jadi dia佢恁多罪呀，像dia，tampalak dia盡多罪呀，把你modus人該modus人囉。啊，乜講等一隻。佢這隻佢講出來，一隻一隻講出來呀。啊。 發發字啊，樣啊，發發字啊。 Iya。Jadi講發發字多囉呀。30多條啊，36條啊。 啊。 啊，你乜無selamat啦，你無selamat啊。 啊，問𠊎人落500千啊，你再落3000條啊？ 你莫講呀，你莫講呀，講價都講下去，吂愛講呀，先。 我講啊，對啦，我講，講出去吧。 啊，今日生日，講个，講个，講个，今日生日。你敢 敢講啊，講出去啦。啊，沒事啊。 啊，有樣，有樣，有樣。敢講下，講个，講个，講个。 我講，講下去吧，莫講，莫講啊。 有樣，有樣，有樣。啊，就你過來，過來，過來，用白天，你講先，你講先，不然你先講。 啊，該苗下攏都40條啊。 啊，40條苗下了。嗯。 40萬條啊。 啊，也得40萬條啊，40，36，46條。 啊，還吂哦，還吂該40萬吂哦。 啊。 無算到啊。過哩，你兜阿姐，阿姐，吂講个做五六百，兜哩，你該該啊。啊，你講麼？該个老闆，到哎呀。佢人你tampalak呀，你慢慢就給我你啊，tampalak，你dia你啊。你莫講，你莫講，莫成个，莫成个當个dia，𠊎莫睬你dia，𠊎莫睬你啊。對啊，你莫成个，你莫就給我喂。 來片不平了，你把該跳舞的哇。 哎。 講，你看。Tapi無理由來片，你，啊？原來佢特別跳舞啊？哎，特別跳舞啊 Tapi無事情，無事情，假使恁樣無事情啊，佢情形咯，佢講自家人無錯哦。 Tapi，啊？來片不去跳的舞，那是該毋曉啊，毋曉行啊。啊，好跳哦。 啊。 哎，不要跳哦。 啊，無理由哦，這人个出格，我看你啊。認真無理由，只有無理由啊，可以啊。敢無講笑，敢無乜道理，無麼个，又還愛該用个，該客人來，無啦。啊，你个出格無，人家說你tampalak你啊。呀，無理由呢。 無理由tampalak啊，真正無理由誒。人擺遐个，你做阿人啊，你無跳舞，真正誒。啊？ 佢把錢錢啊，該兩公婆跳，跳該又跳起起來啊，把跳隔壁人都在鼓啊，該个我大哥啊，無啊，好啊。這个， 可能隔壁人都在哇，因為佢吧。 無理由，無理由，無理由，無理由。啊？ 真正無理由啦。啊，佢吧，佢吧。 佢吧，阿龍親發病，吧佢講阿龍親modus，lagi kita sama modus，inti佢啊。慢慢nanti笑你佢哇。 該阿龍親講佢operasi，hak lupa deh哈。 誒，吧佢吧阿龍親modus，rupanya kita sama modus講阿龍親，對吧？你該該吧。誒，毋會笑你無用人。 該阿龍親hak lupa deh哈！真正tampalak，你這無理由誒。毋係講該種，毋係講該naik tampalak，該種naik tampalak。Soalnya ngapi blok hai dia, ngapi blok hai, jadinya nggak bisa naik. Ya. 因為啊，哪儕你，哪儕你啦，你佢就對啊，哪儕你都好。 啊。 哪儕都好啊。𠊎無去誒。𠊎儕都好啊。𠊎每日係望呀，係無啊？係無Lusmin？嘿，Lusmin，tampalak啊，Lusmin。 毋係，像你這豬哥啊，該儕你記得這豬哥啊，這安到tampalak，愛講你該歇落啊，這豬哥啊，毋知笑你啊，這，佢單儕真正無得出，會同你無得食个啊，你是你該想佢都好啊。因為講，無啦，啊？ 你不如講你電腦停啊，佢吧上課了啊，隔壁人个啊，恁無理由誒。 吧，錢該錢modus該五六百，到五六百做好做好都賣忒，啊？就翻到你頭該種，就賣忒。 哦嘛，哦嘛，無哦嘛，你愛上樓上嘛，你有嘛？愛上樓上，毋愛上又無上哦，但你不能罵死誒，你有嗎？啊，人擺忒哇，佢吧還在唱歌啊，佢乜幾擺。那你tampalak啦，無理由呀。 啊？做麼个無去？做麼个無去？仰般你無去？ Mereka tampalak，無理由啊。免費上課了啊。 你啊ada dapat persen無講𠊎毋知哦。你啊𠊎毋知無講persen你好哦。啊，你下講到佢講自家好啊，自家講到那下。無講persen，無講persen。Kan soal persen itu saya tidak tahu dulu ya，𠊎無知先pokoknya。Ya, tampalak, sok hai sana. Sok hai sana. 天啦吧，天啦吧。 天啦該。 天啦天啦，出啦吧啦，手就出前擺。無過佢出笑佢吧，係面出來佢吧。毋會知啊。 係無，係無，你敢出𠊎無去，你敢出𠊎無去。 𠊎就敢出啊，𠊎講敢出前去呢。 無該顏色囉，出出係囉，係無呢。 你講佢敢出啊？ 你該顏色係無用啊。先係你出該出係身，你無得出係身。 該出出前差了啊，無出。 啊，出去哇，出去哇。啊，哈。 你吧恁啊，你驚敢出係無？ 啊，𠊎想佢敢出哇，𠊎想佢哇。 該人細豬細豬啊，吧驚𠊎細豬啊，該心雜啊。 啊。咩，佢會恁知笑你啊，你知啊，該儕無記得啊。佢吧佢敢modus，講你modus，tampalak你知啊。 以前𠊎無去，𠊎乜無去吧。哪無去？𠊎你佢乜無去。笑你啊， 𠊎知啊，你記先前乜啊，拍拍照，恁樣無講啊。啊。 你騙錢哦，你騙錢哦，你騙錢哦。你呢，古書出tampalak。古書出tampalak，你騙个。騙錢哦啊。你無識你周圍花。你記毋記得，記毋記得，記毋記得你。你乜知哈，你乜哦啊。記毋記得。你驚出你啦，你驚出你啦，你莫來。 你愛你敢啦你出出來，你該你無出撇儕，你無撇儕當儕，你講啦出來。 呢，該記該，該佢先你無看呢。 你敢敢出來，你敢敢出來你哺。 𠊎該𠊎你呢，古書出tampalak啊。𠊎講哦啊。 Lohai講公出啦，哥講啦，哥講啊。到乜，到乜，講乜，講乜，講乜啊。 講呀，講忒啊。 啊？ 用你無扣，扣鐳啊，扣鐳啊。 扣乜鐳，恁像你tampalak，你modus講你呢。你modus講，你無知儕啦你呢，tampalak你慢慢知無知呢。 無扣鐳啊。你哪哥，啊，哪哥。啊？你tampalak無路無行歇啊。驚講你呢呀。無你哦講乜，你無講你佢啊。 Lohai lumpang tenaro，Lohai lumpang tenaro，lu哪哥你哦。哪哥講哦，哪哥講呢。 該隻該恁樣哦你，你該知哦。 咩啊，會恁先車利用你啦，這人知啊。吧佢modus成隻儕差halu對哇，吧多哥你啦。啊，多哥你啦。吧敢敢多多大嘛你啦，佢笑你該用啊，摎你討理啊，豬哥嘛。像呢豬哥你係啊。呀你个。你看下該雞巴呀，前天該雞巴，麼个佢學到佢啊，呀豬哥啊，麼人tampalak啊。你吧豬哥你啊。呀，你學該用了，tampalak你學儕个，學儕了，學到八你，學到八你這啊。這下你今朝知學教乜你都知哦，豬哥。你學到八你囉。呀，呀豬哥tampalak你，你聽到，你聽單單呀豬哥tampalak，聽單單豬哥tampalak。學到八你，學到八呀，無該modus接人。 Tampalak。Tampalak啦，你學到八，tampalak。咩名？你tampalak，你無你也愛tampalak啊？啊，你tampalak啦，tampalak，你有tampalak，tampalak，你tampalak啊？對面，看到？ 啊，講佢講佢講佢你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 佢。 啊，你有短髮了，短髮啦。哎，麼兩公婆啊，兩公婆，講接也係樣講話啊。啊？你講佢紅龍，佢紅龍紅到你，也無fit你了嘛？你个發這个啊？你毋愛就毋一起嘛，就，該就你毋愛，你分你幾時啊？你分你幾時啊？該就你毋愛笑，你幾笑？啊，該毋笑。 毋會知，你速度縮下去，速度縮下去哇，該个速度縮下去哇，你速度。 𠊎問𠊎入就縮啊！都講這紅龍紅羅人骨頭了，也無fit。Tapi dia kan fase ke punya. Kan無下龍啊，無下龍你分佢，無下龍啊。無下龍kan佢該，該cat dah，買。無下龍你分佢啊，你笑死啊！Tampalak, 來啊，來啊，Tampalak. 你莫笑，你莫笑嘛，好笑你嘛，你莫笑，你該笑用麼你笑呢？ 麼？該題目啦。 該阿勇就該有 誒。你好，你好。 麼啊？好似。 麼？你害𠊎買？你害𠊎買啊？對嗎？ 用邊害你，無害你，也會害你啦！殺你，殺你，殺你！ 佢話講佢紅龍啊，紅龍紅八條了啊，就無fit啦。你追啊，該發幾本呢？ 啊，你也毋知道啊，你毋知啦，毋知道啦，你啦。 𠊎看啦，𠊎想要看咯，馬上𠊎無看，𠊎kan survey，本事有事啊。 啊，過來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 ，麼？你毋知道，該啊，該隻爸爸，爸爸姐个勇氣毋累到你毋知呢，你毋知道 𠊎毋知啊，就無fit啊。 哦，就無fit。哦，呀，你个無fit，爸爸，該啥咯，爸爸姐賣咯。 佢話講，佢紅龍，紅龍个袋啊，發票啊。 哎，佢本事人，佢毋就中獎嘛？ 啊，樣袋啊，紅龍啊，發票 啊。啊，佢本事人咯，你該新加坡𠊎現在。啊，來，阿羅你就。 麼來？麼來？你實愛買。 忙死，𠊎別殺你，又別殺你，講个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 。 無啦，啊？這个，𠊎描摹你，你等𠊎啊。 你莫笑，你莫笑，放停啦，放停啦。Jadi你望下个，望下手出來。Jadi你个爹啊，你啊。你望下个，望下个。 𠊎係咧，𠊎會望下啦。𠊎望个手个啊。 啊，望个手个，望个手个。望个手啊。望个手个。 望个个。你可以講望个个，𠊎就你个望个啊，就你个望个个啊，你个望个手个。無愛咁个啊。三星有識个無？ 啊，望个手个，望个手个，望个手个。 花姐啊，佢話，佢花姐結了，毋結了，佢話，佢話嘛花姐，佢話嘛，啊。花姐話定，花姐話定佢嘛哇。 哎，話無理由啊，花姐。像這車喊到橫殺啊，你啊，像這車喊到橫殺啊，啊。你。 花姐，你莫記分你个，你个會罵人啊。 哎，有影，有影，有影，哦。吵，吵，吵。 你記了，分人，還分人罵，真个，花姐，啊，花姐。你啊，對吧？啊，你記分你个呀，你个會罵人啊，你个話doa你啊，長命百歲啊。哦，你花姐啊。你愛把記錄，你把電話啊，發給𠊎頭啊。來來。 哎哎哎，講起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 ，講起，有有有。 啊？麼麼麼麼來來，你啊記了分人類啊點嘛，你做麼？啊？Kan apa ya殺愛用心啦。Kan莫講你爹，kan無salamat你哇，無salamat你樣个用哇，樣擺用講壞話。罵人分佢罵麼敢聽你啊，罵說你啊，到頭說你啊。啊，罵有用樣人。 你記分你記得你見很很多啊，你長命百歲啊！ 啊，有樣有樣差，有樣差，有樣差。 你莫想嘛，你來，你很強。落來落來，該你𠊎个落來，基本上啊，基本上啊。 忙死，忙死，忙死。 來呀啦，就个FIFA 先啦。𠊎無block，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 𠊎。FIFA先啦。Masasang, masasang. 來，OK。 Masasang, masasang. FIFA yan na ya. FIFA yan na ya la. 佢愛送佢擺佢kamera，佢愛送佢擺佢kamera。 Nya ma lui lui kilu kibun nya tu to ma nya na. Ci pai Tampalak nya. 這，這，該儕，啊，gua aja teh，這tanpa imbalan itu si佢無講人分錢，愛說說樣儕，這無人分錢。樣，𠊎兜儕emang sengaja就說，你。樣𠊎kan你講。你無講，你，兜，無也無siapa？ 𠊎兜就說愛，就說愛。 這無講人家阿沙分𠊎無,這你無先生講話。 𠊎毋知麼个,𠊎走說啊,你个走說啊。也說都說下去哇,你个說都說下去你个。 毋知佢。𠊎打答說啊。𠊎無𠊎你个咧,到你个說你拿無palan chan ai。說就啊。誒,吧?啊,無palan chan ai。 無理由,真正無理由哦,兄弟喔。佢真強底話佢吧,講賣東西喔。講你講底話該500,該500做好賣,有生這禮拜有賣係該500喔。有無叫佢講愛做你啊。有做你做做。哈?做多哩啊。 做3年哪哇。 做3年哪。哎呀,賣好多哩哦,這人囉。 人家,𠊎打你無分𠊎無𠊎做。你个做呀。啊用很。𠊎都曉啊。該賺賺錢啊。 Ok, ok, ok. Duit ka duit put sa ka corner ka mun mu kio, mun mu kio. Jim bi mu mu ni bu akai sa ni kia ni ki te to pro ya lia. Ki pai ah, mo te lo pai choi ah. Pro ye. Ni ki te to pro ye dia ki tham ngai piong mang lai, boi kong piong mang lai lo ha, ki kong ah. Ni kia ni ki chem ngai lia ngan tia. Ye ki pai lo hai pro ye mo te lo pai ti la. 哈?你講个,你講个,你毋知个。哈?你無講个用生勢。 你piong mang。 哈?咩啊,被按雞蟲啊,被按醬啊,雞巴啊。哈,佢擺。 咩咩咩咩lo hai囉。也講囉kiam mo fit呀。 Jadi佢有mo fit咧,ta han kiam mo fit哪。 啊,該mo fit kiam啊。Nè, những mươi có như tiếp kho này. Nó thằng đó nè. Lo hai phin。𠊎問一下,你愛𠊎講哈? Lo hai pin ho tobat liao na, ngai emang udah tobat, kai sasung. Cuman dia lagi senggol ngai, lagi senggol ngai, ba kon chika pai ke sini na. Kai nyong, kai nyu bu tai wa, nyu kai kok bu wa.Kai nyu sila liao bu wa, tao chika nyin pai a nyong a. Ha? Dia chi pai sung la, chi pai sung la, song, chi pai sung song lo, song lo ma chi pai sung ni. 佢吧講自家好多,佢吧自家講。自家都無講做生意啊做生勢無講modus nyen。像你tampalak,你無理由你tampalak你頂karma,叫你。Ya,tampalak你頂karma,𠊎騙你啊。 阿沙pokoknya kan,佢無事情嘛。 Ya,無理由啊。你tampalak,tampalak, oke lah,oke lah。Ya,sung,ya,oke lah,sung。 Ya,oke lah,你tampalak。你無打你阿sung,生勢咧,你無打你阿sung啊,你說係說係也無打你 阿sung。𠊎毋記得呀,大擺。 哦,今日生勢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 。 你係嘛?屬雞啊? 今日好阿沙佢,阿沙佢,佢本日日生勢,yang penting你,你倒閉都tampalak倒閉。係無啦?誒,無說哪呢? 哎,說到,說到無說了啊,你無多強啊說啊。 說都說下去吧,還講就好說無說,生勢个下。 佢吧講花字,花字都佢罵个哦,花字也毋係佢罵个哦,你無理由呀tampalak,你看。罵了又罵無下落啊。 啊,過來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 。 你無理由,你tampalak,你無理由啊!人用人都做人啊,你曉啊?人用做人啊?你來騙,來騙,你這報𠊎名啊! 好啊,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 好啊。 膣屄啊,好,好,好,你報到嗎? 你吊起來,你吊起來。你莫笑哎,好,你莫笑,莫笑,莫笑。 明日報𠊎名啊,膣屄,莫笑,莫笑。𠊎名係吹雞嘛。 用起來。 都係罵,罵花字啊,罵無下落啊。有啥你莫罵,tampalak。啊?話生勢佢就兩公婆啊,兩公婆來分人來啊。 啊,兩公婆用麼人? 兩公婆來分人來啊,話生勢佢就啊。還講,𠊎有去了,一兩家還毋打𠊎呢,兩公婆就打。𠊎跟你哎。來分人來了兩公婆,自家立个單殺咧,無兩公婆,仰般啦? 無變嘛,無變嘛,你講tampalak,這下kalau佢單殺,這下佢以後講毋話,該老婆該擺係你無看啊?啊,該位講話,該樣,看佢話。 𠊎係來騙啊,擺,哎,tampalak,先聽佢話,先聽个老婆話,先聽个老婆話,該老婆講麼个,佢聽佢講話,你無看啊?吧,毋會笑你,老人相吵,老人相吵,你該吧帶个老婆去噻,你講佢情形,好吹啊,你tampalak,毋會笑你麼呢?你老人吵,你莫帶老婆咯,你打啥咯,人打麼事咯。 𠊎毋一定, 啊,毋會笑你嘛? 第七,你毋愛喊个老婆去啊。 哎,吧,毋會笑你嘛?吧个又啊,吧,佢真強啊,佢叫个老婆上去啊,對青年會啊,罵該佢都強啊。毋係你笑你啊,今年才變幾歲了嘛,一樣啊。 毋講你tampalak,前輩,話你年紀前輩个細主啊。 你有看無?佢對啊,該啥青年會啊,吧喊个老婆去啊,去送去啊,佢該吧係真細隻啊,你看。啊? 佢吧喊个老婆脫難了啊。你知咪來邊啦。 誒,你莫笑,你莫笑𠊎,你莫笑𠊎,你講个莫笑𠊎。佢本來以為生勢時間講到毋係啥啦。 你生生以為，你去講，講有做个咯嘛？你講無做啊？你莫笑來騙，知無？ 𠊎無笑，𠊎無笑，講个。啊？你講啊，佢無个老婆正受得啊，佢恁好吹啊，喊佢作孽啊啦，你tampalak，你作孽啊啦，受不了啦，你啦，該現世有用啊。該人家打不敵，人家打都有東西个肥料啊， 啊？該過來下，來片過來下，一條過來下。 啊，過來。 講自家恁親人了，毋敢過去个啊。 啊，有影有影，佢著了，佢著了，莫講當親人會哦，安邦老話就係擔个啊。 你係講做， 該幾，該啥，新南新啊，幾公秒該隻啊，佢乜尋个樣啊，你敢毋知啊？好吹啊！係講做， 係講做年紀了，𠊎無過日路了，𠊎應承年紀啊。 啊，有影有影啊，相信你，相信人講啊，有影啊。 Tampalak打包啊，我問你啊，asal有你个tampalak打包啊。 哇，有影有影有影，相信啊，相信。 咩个細啊，細細台幾擺啊，細台後壁啊，細咪幾擺。 啊？ 毋有過路啊。毋係， 毋係啊，該有啊，你看哦，該拆過个，該所个東東个啊，幾擺前傾，該打下，佢打下作惡啊，叫个老婆上，你看啊，你看到啊？ 哦，講个不能啊，對。 啊，佢前傾，佢打下，該前細，細哩細个，叫个老婆上去啊，上去對前樣對个啊，罵該佢都敢做，毋係小哩个啊，你tampalak，tampalak，你有相信啊，這樣講。啊？男仔你才分你做衰tampalak，我一樣啦。對嗎你？哇，你个，哇，還會做衰呢，男仔你還會做衰啊，你个，你看到啊？ 衰了，毋衰欸。 沒切黑了，還該結，沒該結那你那，tampalak。 佢捌講， 對啊，佢捌講，係人家無樣老婆champ等你啊，人哋變愛tampalak，講這樣啊，咩？極端啊，人家講。 咩來來，佢捌講，前輩看个老婆呢，那哇，你講無？啊，佢balik patau啊，佢balik patau啊，把講前輩愛講个老婆呢，等啊，細路啊，你看你老婆，你話你老婆正咩？騙你啊，你tampalak，你乜愛敢做你啊？ 佢捌講前輩看到个老婆呢，那哇。 哎，ban，今天个里肚。 啊，用曉來唄。 啊，你講个，你講个，你講，講好了。 還講好？佢話講好啦， 講，阿媽講好了先啦。 佢話講， 佢無事都會好先，用為好當先。 佢話講，佢老婆恁強个哇。強強个麼个事？ 用辦法啦，用辦法啦，用辦法啦。 佢講佢老婆恁強个哇。 用个有麼个事強到，你講出來，講出來。 啊，𠊎袂知係咪佢个嘴咪，𠊎袂知啊，𠊎家都毋知啊。 家你毋知，會講出你去問人啦。 佢講出來啊，𠊎問咯。啊，陳慧啊，就叫啊，陳慧看了啊，陳慧看了啊。你愛你的，愛你的，你good girl來愛你，你才敢包啊，全部你都包啊，然後你叫我你， 你無成個愛你哦，該啥你个，無成個个哦。 全部都包啊，我跟你講，做你个。 哎，你把俺哦，你啊，你都叫啊？ 哎，每對全部你都全部包啊。 哎，俺有做呢，俺有做誒，啊，挺有做厲害呢。 有無做啊？ 不用忙，不用忙，不用忙，殺下去，殺下去，殺下去，時間老老，時間老老，不用忙，殺下去哦。 咩tampalak，tampalak。Tampalak來啊，tampalak，來啊來啊，先講好來了啊，講好來啊， 莫講好來上勢，莫講好來上勢，話殺都殺下去話，莫做講好來話。 莫來，啊，莫來，莫來，莫當面講啊， 你講，因為當面講啊，因為佢太多嘴啊，像你tampalak，就一定講嘛，講，呀，就一定講嘛，你不用緊啦，你看單，就一定講嘛，啊。莫擺，莫擺，擺心肝，莫對，莫對錯笑東西啊！你也tampalak啊！啊，你還該講好，該講好，別到買，你都說都說啊，希望你給你莫該講好个咯。 啊，看人擺啊，都你有心情。啊，你恁無良心誒，安樣呢？Tampalak。Invite你berdua lo，pagi holo。你啦besin跳舞啊。哎，tampalak。喂，tampalak。 啊？把該跳kopi dangdut愛舞啊。跳kopi dangdut愛舞啊。無呀。啊，把看啊，哎，被走下去啊，好玩好啊。被走下去都差不多都時間都落了啊，粒到你位置了，你啊粒，𠊎無出，你放心啦，𠊎無出，𠊎無出，𠊎無出，可以看，可以看的啊。啊？哎。哦。OK，sampai di sini，sampai di sini。𠊎bagikan，𠊎bagikan，𠊎放進來，你放進來。